Hello Mising réngam, takam Mising réngam, Citra Vlog YouTube channel sopé appéngém aléko ora kumríksudung. To, sodi arpé buruli boba duné takam Mising réngam. Orapé guys, sírong ngo gíladung, sidé Sibsagar sé, sírong ngo gíladung. Sírong actually ngo mane bike ki gídungai. Bike dé lambébo aima bila, odo night po odo bike dé aima bila mane start ladukumang. Bila bolung lambé bola pagéla supak, mane gari ko gísadung, bus ko gísadung. Odok gísang géla so agér ektangko dula mane gísala agérdém itobong. Odok supak ngo finally room so gíngala dubong, mane room kolo dung. So mane bara latak. Odok légangki mane song Sibsagar so room lo dung. Odok guys, supak ngolu gípé émna lendung Vishal Market dopé na. Odok guys, nolu appéng kala dutok kapé kapé idan Vishal Market dé, aru ngolu nolum dekhaiyé kapé kapé lambé idan, dekhaiyé. Appéng kala dutok, skip momapé video sém. Odok guys, ngolu supak okolo duné émna luyé émmílo, sidé Sibsagar ekdom main town ar sébong, kato, main town ar sé dubong. Odok, sidé bona ngoluk room dé. Sé kato. Bona ngoluk room dé. Sé, ejonko yubla rakso, ejonko yubla rakso, ngo yupko dé na actually. Okay, kapé, kapé mésudan? Ai dungai. Ai dungai. Odokké bak, andi pakopang unian na gípoyé, Vishal Market dopé. Odokké guys, appéng video skip momapé kala dutok. Mane Vishal Market do déma mane oino oino lok gíyé odokké. Bahire dinner dém Bahire dinner dém dopé, mane ngolu kapéné, ngolu sidé personal room matu, sidé eta hotel nohoi jano. Hotelot, bahirote khabo lagibo food tu. Odokké anémo pé nolum dekhaiyé, appéng kala dutok, ngo dek jega lopé sim gíyé, odokké Sibsagar sém mane gíngap pamdapé mérung mane, gíngap laison, gíngap lamé kinmang, nolu kabi mílo gíngap laison. Bila sírong gídak, motor mane round sa mane guri kapé. Odokké supak ngolu room sokké lenna dubong, mane lenna okode mé lenpénam bonai, yamé tani lenpénam kamang. Odokké guys, nolu appéngé ngok Instagram ID dém appéngé follow lek bilang, odok appéngém ngo follow back yéku, please appéngém request danla ludung, ngok Insta ID dém follow bilang, odok sa send pégu, békké Insta dém follow lek bilang. Tani sé, mane kapé mane body bonai, supa namman adam bulum tani si kabidak, appéngé bík Insta do kabégépé, odokké kai, télé kato. Odok nolu kabégépé mane, bí Insta dém follow mílo, follow back moyékupé. Odokké guys, supak video sém ajjoko longkang mílo aram mulíkpola. Odokké video sém aram mulíkmala guys, ngok channel sém séko séko subscribe maji, lomna subscribe topé. Kapéna sémpiné video ngo miss madopé. Guys, supak ngolu gílendak, back lopé gípé émna. Supak room na makeup ladung. Pé gílenboyé bahiro lopé. Dogi gíboyé, bila sírong appéngé kala dutok. Dada olop bahirot olai jao. Ghuri ghuri lom. Aru mane anjuk sírong, anjuk mane gísupar mane anu dolung ai, anu dolung émna anjuk kanggo supar. Okolai kone ko pakar yéji, aine kone ko. Na, slow. Sé kato guys, supak siné pédongé otíladung, mane ongasunam sé amin émé lamang. Édémpé otíladung, supak siné yumé sopé iné, síroké mane méyumké wanga wanga síropé, ngolu sírong jene tene gídung, sikir tak takpé. Ngolu odokké jacket sin bomtomang mane, ngolu mato lédupé donyi kayéku pé émna. Supakpé pédong otíl dung, kapé sémpé iyéson ngo kinéi doying lamabédung. Okom émna luyé bonai. To guys, ngolu supak finally mane gari lo satak mane, battery gari lo. Mane lambé 2 kilometer ongko, émpigéla bara dém kodung 30 tokako, ejonot. 60 ko na nibo na. Aru émpé kodung mane, okkoi ngo mane lupola mabédung. Aru ki supak ngolu mane pédong sokki mane sém lapénam bédung, sokkoki gípénam bédung. Pédong sé omamílo ngolu alékokki gíyai, kapé holeu. Alékokki mane 2 kilometer lambé na, dui motan lambé nai mane. Pila odokki ngolu gíyai, ngolu sé pédong ola, sokkoki gípénam bédung. To guys, aléko line, Ha boro. Kato, gaika building é. Déma ma bétténé building kama baru. Guwahati guri bombo. Finally guys, supak ngolu Vishal Mega Market pé puitakbong. So ngolu kapoyé arang lo okko okko duji, okko okko mikandakji, okko okko léngkandakji, lala apoyé, appéng kala dutok video sém end. Sé kato guys, sé appésé 99 orong toka. 99 only. So, ticket appésé. Guys, mane video tona méla manga émdaggom ajjoko nolum sila tongga bombitakung. To, kodok upak lugap ikung room olo, pédong sin aipé odung mane, yumé mílo mane apin doko restaurant ko bondo kordam na mane botor sai mato, émpila bondo kordam da, émpila lomdanna ngolu dogor payé kapéné, yumé lédupé mílo dam da bariti na. Émpila ngolu supak dobendamna ngolu kapé airupé ainé doyingé. Supak ngolu dopoyé, apinko. Okay guys, ajjoko. Guys, ngolu nolum appéngém dekko bojar ém dekhaipé émna motungai. Ka dekhailatomang mane pédong do obat kadung, pédong do ka, émpila dekhailatomang. Odokké sa video sém sokkolo mépéyé. Kapéné, yampo nolum specially jega ektang kolok gíboyé, mane kaboyé mane ngo kangkap gíyé odokké video bonaiyé. Guys, appéngé kalang yampoké video dém. To guys, ngo yampo special né jega ektang kolok gíyé. Sibsagar so okode mane famous la dungai, odo jega dok gíyé. Appéngé kala dutok, kala dulang mane skip mo. Okay guys, sa video sém sokkolong mépédubong. To bye bye, next video do iyopé ríksulang. To guys, ngok Insta ID follow pana mitpan sí description box lo bitak. Guys, Mising réngam. Irroi.